Tenüngsang Ken 34:1. Ni teti Kibuba nem tenüngsang agütsütsü, pa nüngsangba maneni kü pang nung alitsü. Tenüngsang Ken 40:3. Pai kü pang nung ken tasen ka inoktsü, oda asen Tsüngrem nüngsang ken ka. Aikati aji angutsü, aser tsübutsü, aser parnoki Kibuba dak temulung alemtsü. Tenüngsang Ken 100:4. Tenüngsang agi pa sengkümi iang, aser pa talidaki sanga iang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Tenüngsang Ken 106:1. Nenoki Kibuba sangang, O Kibuba nem tenüngsang agüjang. Kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa temeim yimli bilem teti alir. Abijemtsüshin 27:2. Ne bangi masü, tangari na sangdakjang. Daniel 2:19. Idangji aonung mangdang nung meim oji Daniel dangi jungkai adok. Idangji Danieli kotak Tsüngrem tenüng asang. Mati 5:16. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsüwangshidaktsütsü asoshi, parnok madang nenok tesangwaji jungkai adokdakjang. Ephesa 1:6. Pa temeimba Chir ajanga, pai asenok nem angati agütsüba yong, asenoki pa sentsüwangshi taoji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ibri 13:15. Ajangla asenoki pa ajanga maneni Tsüngrem dang tenüngsang tenla, oda pa tenüng nangzükba tebang mechi tejang tenladi. Yakob 5:13. Nenok rongnung kar tushia lir ma? Pai sarasademang. Kar pela lir ma? Pai tenüngsang ken tenang. Mezüng Peter 4:11. Kechi sarena nung, Yisu Khrista ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, kari o jembira, pai Tsüngrem otem ama jembiang. Kari tenzükra, Tsüngremi agütsüba tashi ama inyakang, kechiyong Yisu Khrista meyong, sentsüwangshi aser pangdak teti tatem makai lir. Tanabuba Samuel 22:47. Kibuba taküm lir, aser kü lung temoatsü sangma, aser kü tekümtet lung, kü Tsüngrem ulua kümdakjang. Nehemia 8:6. Aser Ezrai tulusang Kibuba Tsüngrem moatsü, aser nisung ajaki teka makanga, Amen, Amen ta langzük. Aser parnok tejak alilen shir abudaka Kibuba külem.